Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 26, jagittam, 3 months, 2025. De, mijalode na·simangna first-ode 78-an kal·taiamo. Aro second-ode 72 kal·a. De, anga na·simangna mijalode first aro second-oba success ong·e man·jamo. Jemangan na·simang face to face-ko nia, uade na·simangna house anga 7 house repeat on·pilamo. Je mandean face to face-niko ra·a, uade man·skaenggen. Mijalode anga na·simangna 7 house-kode on·e mijalo, misalode 74 kal·a. Ian house repeat kal·amo. Ian dakbako na·simangna house repeat minga. House salsagipao re·baode na·simangna house ge·sanko kal·aode ian house repeat kal·amo. Uni gimin bang·batan house repeat kal·ode bang·batan man·rongja. Deba je mandean house repeat kal·a uamangde man·enggenmo. Da·ode anga na·simangna da·alna house ending-rangko ra·benga. Na·simang bang·batan angni face to face-chi re·angemang nigiparangde mijalni video-o anga na·simangna 7 house on·amo. 7 house-ko on·ata gnang. Da·ode YouTube-ode na·simangna mijalode 4 ming 9-kosa on·a. Na·simangna ian anga apsankode face to face-o on·akode na·simangna YouTube-ode on·jengamo. Jibongbo anga na·simangna mingsa uiatenga. Ia antide na·simangna salgnisan kal·enga. Salsade na·simangna house namen success ong·jok. Sombar salodemo. Je mandean na·simang angni channel-ko subscribe ka·ja, subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna antio salbri salbongade na·simangna success ong·aiamo. De da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna an·tangni isape man·giminko on·atgen. Da·alni house-de ian na·simangna 8-ko man·amo. 8, 9, ending-de 9, 7. 9, 7 mo. Da·alde na·simang ending kal·na sikode 9 ming 7-ko kal·bomo. Aro je mandean house ra·na sikenga, 8 ming 9-ko kal·bo. Sordi gusu man·engamo. Jibongbo anga na·simangna chakchike tariatenga. Saba sakamengachim. Jibongbo anga na·simangna da·alo, da·alni target-ko anga na·simangna PR number aro direct number, hit number uniko ra·bengamo. Na·simang ia house ending uniko na·simang tarie kal·na gita iano ming 12 da·alde gapjengamo. Jibongbo na·simangna 89, 98 dake kal·chengbo. 97, 79, 99, 87, 78, 89, 98, 97, 79 mo. Iano ming 12 guti gapja na·simang uniko tarie kal·na gitade da·alode. Je mandean na·simang house-ko ra·na sika, na·simangni kusi angni house isapako ra·nakode. 9 ming 8-ko ra·e niaibojok da·alde. Ending-de ian na·simangna 7 ming 9-ko on·atenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·genmo. De, face to face-chiba anga na·simangna ending-de apsanrangkon basaobade on·atenga. Basakobade na·simangna ending-oba namen success ong·e man·amo. Jibongbo anga na·simangna da·alni PR number-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni PR number-de mingbonga anga select ka·baenga. Da·alni PR number-de. Da·alni PR number-de ian 99, 55, 44, 00, 33. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ia mingbonga all pair ra·na nangjawa, na·simang iakon ra·e nina gita man·gen. Skanggipa na·simang ia 55-ko ra·e nibo aro ia 44-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni direct number-de. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-niko na·simangna select ka·benga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agen. Da·alde anga 4 house-ko na·simangna select ka·benga. 45, 49, 47, 40, 43, 43. Iako na·sima ra·e nina gita man·agenmo. Ripengrang unikode na·simana ia 49-ko on·atenga. Ia 47-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·agenmo. De da·ode anga na·simangna da·alni isapode na·simangna ian direct number-kode anga na·simangna on·ataha. Da·ode anga na·simana hit number-ko bon·kame on·atgenmo. Da·alni hit number-ode ian mingsa house-niko anga na·simana select ka·baha. 39, 35, 34, 30, 37 mo. 37. De, unikode ia 37-ko ra·e nibo. Ia 39-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·agen. De, da·ode anga na·simangna mijatamo angni jumang nikgipako na·simangna sualatgenmo. Mijatamo angni jumang nikgipade indake ong·amo. Manderangara ia Krismas cha·animing bang·batan nokkoba rikengamo, nokkoba rikenga, indake nika. Krismasni somoio nokkoba rikengjokna ja·manode, ia saksa mandena, noksa mandena nokkora dal·e rike on·engamo, baitaba room dake rike on·enga. Katcha nok, uan katcha nokde na·simangna brisa re·rongaia. 4 re·genmo. Na·simangkon ra·e nibo mandede bang·a. Mandede nakple mi cha·gipa cha·enga, miba chet re·gen, mi cha·gipa cha·engamo. Mide na·simangna mitamo plate-o cha·gipa donga, mitamde isalo cha·gipaba dongamo. Da·ode mande jinmani gimin bang·batan skatang an·tangtangni namnikagita sae cha·engamo. Da·ode mi cha·ode saksade mi cha·manjengana, mande me·asa, ja·manosa biade saksan cha·engamo. Ia mi cha·bo nia aganenga. Manderangara da ja·manode ia saksa mande me·asanaba last-gipao mi cha·bo niming on·engamo. Da·ode ian anga na·simana bang·batan mide cha·aha, mande bang·ade chet re·gen, na·simana 8 ong·gen. 8 house, 8 ending dake ra·e nina gita man·genmo. Basakoba na·simangna jajatna gita kal·aia. Unigimin na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode, ia mande bang·ade chet ong·gen. Da·ode Krismasna maibani gimin Krismas dode an·ching 24, 25 bo manirongamo. Unigimin na·simang 24, 25 bo koba ra·e nina gita man·gen. Basakobade iakode, Krismasna kam ka·a, Krismas cha·a dakgiparangko nikode na·simana 25, 24-rangko gurongamo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Jumangkoba, angni jumang nikanirangkoba na·simang kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Basakobade ong·a, basakobade ong·ja, indiba anga na·simangna ian face to face-de mijalode na·simangna 7 house on·amo. Je mandean face to face-niko na·simang nia, bang·batan face to face-niko ra·gipade, man·engen anga 7 house repeat-ko na·simangna face to face-ode on·ata. Jibongbo anga na·simangna da·alde dingtang dake ra·baa kal·e nina kusi ong·ode na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Basakobade jumangkoba gua, nisa na·simangna jumang nikakoba aganatenga. Indiba bang·batao isapko kal·bataiamo. Isapko kal·bataia na·simangna mijal mangmangsan success ong·jenga. Haida da·alrangde na·simang kal·e nina kusi ong·ode bang·a bang·gija kal·e nina gita man·genmo. Ia nambarko kal·on na·simang an·tangtangni risk-o kal·bo. Darangba man·jawa na·simangan man·genmo. Man·a, man·gipade an·tangtangan man·gen. Unigimin na·simangna u·iatenga na·simang bang·a bang·gija, bang·a bang·gija dake na·simang mandeskani YouTube-o on·gipade, basakobade an·tangni isapko sotninga inigimin. Basakobade ong·gen, basakobade ong·jawa unigimin bang·a bang·gija na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangan nisuba sakantikon mitela.